Good ministry no. Ode. Indi khaji na. Nisang.